Dhaŋu nhämarra yiḏaki. Dhuwa ŋäthiliŋu nha yiḏakiya. Dharrwana nhay, dhaŋuruna ŋäthiya bäpurru ŋäma djinaŋ nhay yiḏakiŋana. Dhaŋu Gibitja. Dhuwayarra yiḏaki using ga nhä Gutjaŋan bäpurrumi, nhä island-ŋu Gutjaŋanŋu. Ga dhuwayarra Gibitja using dhuwayarra yiḏaki. Buŋgulwu bilya, yaka ŋaḻawu. Dhaŋurra ŋuthana yiḏakiyu. Marŋgithina culture-wu marŋgithina, yiḏaki marŋgithina, everything-gu ŋarra marŋgithina. Yaka only one thing-gu. Yurru nhäna best thing dha. Yiḏakina yurru ŋaḻayin yolŋuwu malaŋgu, one one-gu respect waŋgu. Dharra ŋaḻayin yurru. Ga dhuwaya, dhuwaya yiḏaki, ga yuṯa maṉḏany dhuwaya. Dhuwaya maṉḏany yiḏaki. Dhaŋu makarr li bula yiḏakiŋi dhiya bäpurrumi. Dharra ŋaḻayin.